Awak di bawah, anam di. Kalau orang buat. Di bawah itu. Kaya apa? Kaya tak naik ni. Kaya apa ni? Ini buat ini kata gelap, apa itu kau? Ê, có bị bắt mừng nhà rồi. Ngon mãi, mãi mãi. Ơ, cái mũi này mà do họ quên. Sao coi như bỏ qua. Tại vì gơ đây cái mãi mãi. Có bao nhiêu cái con này mà. Gơ đây cái mãi mãi nó đợi được không? Ngài nhọc nhọc, nhọc nhọc. Năm năm qua mọi thứ đổi thay, liệu ngày hay tai nắng ơi, con mong mơ hãy quay trở thành năm xưa. Má có gầy dang kìa. Đấy, có gầy nhát to. Gầy nhát. Vướng quá đi. Mệt quá, con nhung rồi. Ôi, thế nào, cho con ngăn con cái nhạc mi, cái nhạc mi. Ờ, Phải đúng rồi, người là một mẹ. Đi, Nhạc hay mà, nhạc, phải, phải. Bụp bịt đạp mông. Ôi, mà, nhất là về mặt lẻ, phải. Rồi, bà, nó. Thì mình, nhưng, theo ý mẹ này. Rồi. Ta dạy ngay, coi, gấp ra, dạy bà, nó, bà, jơbăk kơ boh ñu. Quay hă, quay nhŭp mă. Quay jăm ni, quay pĕ ƀô̆ ih yơh. Quay đi. Alasan, quay mana saya, quay đôi jam. Mana tak? Quay lu. Quay păn kơ 59 năm đó. Mà được cái điều đó rồi. Tao cũng không có. Tao cũng nói tao rất khen tao. Dia pun tak boleh bikin kau. Nó, lĕ dui nó hăng kŏk mơ̆n, 1 triệu hè. Bă tam đi kơ, tam, jing kơ. Ƀu hmâo ƀe jit mơ̆n ta. Tam hmâo ƀe jit yơh, ih mơi dŏ ni. Kơ hmâo ƀe mơ̆n hai. Kơ lĕ, chúng tôi cũng chụp gốm mà, tao lĕ. Chụp gốm rồi. Ƀi đeo, ƀi bă ju lĕ. Kơ ƀi sai ƀi đeo kơ, ƀi sai ƀi đeo ñu. Ƀi sai ƀi đeo, ƀi bă ƀi đeo. Ƀi bă, đeo tao, ñu ƀi sai ƀi đeo, ƀi đeo, ƀi bă. Ha, ya. Mơ̆n mă, ñu mŭk phư ñu, hơi. Ñu, mơ̆n tui, ñu, mơ̆n wă ha. Ñu, mơ̆n lah, ñu. Hơi, ñu ƀu tui ñu. Ñu mă ñu. Đấy, dùng ngon cái đấy. Là kẹt đấy mà. Cái kẹt của bạn. Cái kẹt của bạn, cái kẹt. Có cái gì mà bạn này. Này, nhưng căng căng phải đừng có. Làm quá bây giờ. Ơi, con gà. Ơ, Gah, em ơi gah. Lĕ anai kơ hmâo ble, lĕ anai kơ hmâo ble. Bơ̆n mă, ñu mă kơ ƀôh anai, hơi. Lĕ em kơ hăn. Ñu kơ rơmai kăn ñu kơ. Ñu kơ na. Pă kơ jô ri, hiên hiên na. Ta pap ta djô, jing mơ̆ kŏp mơ̆, jing jing mơ̆ lĕ jing ra, dŏ jing ra ƀôh kơ pap em lagi čô dơ̆. Ƀôh jing ñăm mă, mă. Mă ñu, mă ñu. Ƀai ñu, ƀai ñu kơ, dŏ lu ba. Ƀai ñu kơ anŭn hă, hă. Kơ mơ̆n. Hmâo tơlơi anai, khua tŏ mơ̆n sĭt yơh, tơlơi.